Li mwért di l'åbe, Henri Simon. Là, so l' crèstê, qui boute å mitan dès deûs vås, fî parèy a li scrène d'ine vîle adjèyante bièsse, l'åbe a crèhou, fwért èt vigreûs, dreût come in-î. Sès cohes, come ot'tant d' brès', ont l'êr d'agridjî l' cîr, dismètant qu' sès rècènes, parèyes a dès mins d' fiér, hayèt lès deûrès rotches po djonde li coûr dèl tére. Dispôy kibin d'annêyes sèreût-i bin là d'zeûr ? Pèrsone nèl pôreût dîre, ca, si lon qu'on s' rapinse, lès tåyes ènn' ont djåzé come d'ine vîle kinohance qui leûs péres ont vèyou qu'i n'èstît qu' dès-èfants. Lès-iviérs l'ont strindou, lès-ostés l'ont broûlé, èt l' timpèsse èt l' tonîre l'ont djondou co traze fèys, sins måy lî fé 'ne ac'seûre. Fêt-a-fêt qu'i crèhéve, lès-ôtes åbes s'ont r'sètchî come po lî fé dèl plèce. Èt d'zos lès bassès cohes, i n' crèh qui dès bouhons qu'èle avisèt voleûr warandi d' leû fouyèdje. Lès-oûhês èl ricwèrèt. Li monså fêt s' niyêye divins 'ne fotche conte si bodje, èt qwand l' bêté tchèrèye påhûl'mint divins lès steûles, èl doûce tièneûr dèl nut', c'èst sor lu qu' po tchanter l' råskignoû s'apîstêye. C'èst qu' l'åbe èst pôr si bê, qwand c'èst qu'on l' veût l'iviér mostrer so l' blanke nîvaye lès fèyèdjes di sès cohes. I v' rapinse li tchèrpinte d'on palås qui s'èlîve. Èt qwand l'osté lî rind li spèheûr di sès foyes, on creût, tot moussant d'zos, qu'on-z-inteûre è l'èglîse ènêrant d'zeû nosse tièsse sès hardèyès vôsseûres. Ossu, n'a-t-i pèrsone, èt çoula d' lådje èt d' long, qui nèl kinohe, qui nèl rèclame, qui n' vis l'ac'sègne. Pus hôt qu' lès pus hôts tiérs, si drèssant come ine toûr dizeû lès bwès, dizeû lès tchamps, dizeû l' payis. C'èst lu li rwè dès tchin.nes, li tére ènn' èst tote fîre. Èt l'åbe si lêt viker, påhûl'mint, sûr di s' fwèce, sins måy pinser qu'on djoû vinrè qu'i n'a pus. Il a compté sins s' mêsse, l'ome, qui tot passant d'lé a vèyou d'on côp d'oûy çou qu'i valéve di çans'. C'èst fini dè vî tchin.ne. Tot-z-oyant hil'ter l'ôr, l'ome a roûvî s' bêté, qui sès tåyes ont k'nohou. Il a roûvî s' vîyèsse, qui s' pére a rèspècté. Èt vola qu'å pîd d' l'åbe lès bwèh'lîs s'arèstèt, tchèrdjîs d'awiyantès hèpes èt d' pèzantès cougnêyes. Rade, il ont gripé d'ssus po lî r'cèper sès cohes èt lès hèpes ataquèt. Li crèstê si påhûle si rimplih d'on grand brut. On-z-ôt crohî lès bwès, qui s' froyèt tot toumant so lès bouhons spatés. Lès-oûhês, tot foû d' zèls, aband'nèt leû niyêye, s'èvolèt tot pîlant, dismètant qu'eune a eune lès ramayes s'abatèt djus dè bodje covrou d' plåyes, qui drèsse fîr'mint so l' cîr si cwér tot mèsbrudjî. I fåt qu'on l'åye al tére. C'èst-å toûr dès cougnêyes, èle l'ataquèt po l' pîd. Li bwès, deûr come dè fiér, tint bon conte lès-ac'seûres dès hagnantès-ustèyes. Li brès' dès-omes falih, mins so l' tins qu'onk si r'hape, in-ôte riprind l'ovrèdje. Èt, pitchote a midjote, vola come ine grande plåye fête a l'åbe, qui djèmih èt fruzih a chaque côp dès bleûs tèyants d'acîr. I n' tint pus qu' d'on costé. Rade, on-z-a nokî 'ne cwède conte on strouk dimanou d'eune di sès hôtès cohes. Èt lès-omes sètchèt d'ssus. L'åbe clintche èt, tot vèrdjant, si r'drèsse èt ståre al tére tos lès cis qu' l'ont moudri. Lès bwèh'lîs s'ètièstèt. Li cwède èst co r'tinkèye èt, là qui l' tchin.ne riplôye, on côp d' hèpe bin mètou lî vint racrèhe si plåye tot lî hapant dèl fwèce. On dièrin côp d' gorê, lès-omes è sèront mêsses. Ossu, vola qu'èl keûhisté dèl matinêye, on-z-ôt wignî 'ne saqwè, londjin.nemint come ine plinte. Li tchin.ne s'abat' d'ine pèce. Li crèstê rèsdondih èt l' tére tron.le, dismètant qu'on groûlèdje di tonîre, si stårant d'zeû lès bwès, va mori d'vins lès vås. Èt so l' campagne, li labureû, pris come d'ine hisse, arèstêye sès deûs dj'vås po loukî vès lès tiérs. Èl plèce di l'adjèyant, c'èst come on trô so l' cîr. L'ome a compris, rataque si rôye èt, mågré lu, ritape a tot côp bon sès-oûys là, vès l' crèstê. C'èst qu'i r'sint d'vintrin.nemint li r'grèt qu'on-z-a dè piède ine saqwè qui v's-at'néve, qu'on n' riveûrè måy pus.